Supak ngo tatapé. Baino mode no, mane ngolu turra dunam sém. Mane jibon dok ortho dom no okkom na médan? Jibon dok ortho dom tu ngok képa happiness, mapol durpa lage, mapol durpa lage. Turdakso mapol durpa lage. আৰু যি কৰিব মন আছে জীয়াই থাকোঁতে কৰিব লাগে। মৰাৰ পিছত কোনে ক'ত যাব, কি ঠিকনা? মানে নাজানে ন? Sidak pisot do tu ngolu tu okol mane jega go payen ngolu tu kinmangai. যে মাটিৰ তলত যাম নে ওপৰত যাম নে আমিতো নাজানো ন। সেইকাৰণে জীয়াই থাকোঁতে যি মন যায় কৰিব লাগে। সেইখিনিতো আকৌ আহে নহয় কিছুমানে ক'বলে, "এই এইটো কৰিব নাপায়, সেইটো কৰিব নাপায়, এইটো কিয় কৰিছ, সেইটো কিয় কৰিছ? তই বোৱাৰী হ'লে এইটো নকৰিবি, সেইটো নকৰিবি।" মইতো কৰিমেই। মইতো একদম বান্ধিয়ে ল'লো। Supak odo dokmang gíba baiya. Apun ludang mane, yamné gídak pasot dokké mut pé life do inpagdak komna. Mane nok mote kam méda, yamné gídak agot dok life do na supak gídak pasot dokkém difference do mane okkom na? Difference টো বহুত আছে। বহুত আছে, because agot do ngokké mane, aro kedeng mane responsibility ngo langkumangai. কাৰণ দেউতাৰ কোলাতে আৰু মানে চব ৰেচপনচিবিলিটি, চব দায়িত্ব দি দিয়ে এনেকে ডাঙৰ হ'লো। বিন্দাছ খাইছিলো, দেউতাৰ পইচা দি ফুৰিছিলো, মাৰ পইচা দি ফুৰিছিলো, য'ত যাব মন আছে, যি পিন্ধিব মন আছে, সেনেকে গৈছিলো। বাট বিয়া পতাৰ পিছতটোতো বেলেগ হৈ যায়। ৰেচপনচিবিলিটি আহি যায় অলপ, ফাৰ্ষ্টতো ৱাইফ হ'লো, দেন বোৱাৰী হ'লো, দেন এতিয়াতো মা হৈ গ'লো ন। দেন চব ৰেচপনচিবিলিটি আহি যায়। চ' লাইফটো মোৰ বহুত ষ্ট্ৰাগলকে গ'ল কিন্তু বিয়া পতাৰ পিছত। চ' ষ্ট্ৰাগলকে গ'ল এণ্ড ষ্টিল ষ্ট্ৰাগলে হৈ আছে মোৰো। বাট কি ক'ম এতিয়া, চেঞ্জটো হয় আৰু ডিফাৰেঞ্চ হয়, but okkai pa lagima, haripa lagima sékosin. ষ্ট্ৰংকে যাব লাগে, পাৰ হৈ যাব, আৰামছে পাৰ হৈ যাব। ষ্ট্ৰং হ'লে আৰামছে পাৰ হৈ যাব। চ' বাট চেঞ্জটোতো আহে। Ajjoko daggom sin mane, okkai change dém mane ba difference dém, parthoikyo dém payé rong mane. কাৰণ আগৰ জীৱনটো নাপায়গে আৰু ন। এতিয়াতো বডিও চেঞ্জ হৈ গ'ল মোৰ, এতিয়াতো চেঞ্জেই হয় ন। আগতে কিমান ফিগাৰ ধুনীয়া আছিলে, এতিয়াতো শকত হৈ গ'লো। Pura jingkesul siyébo supak. Édé mung odokké supak bai ngo aro tatpong kupé, agom ako. Mane ngolukké upak ajon jonsumílo. Konéng tanié ko ajon ko jonsumílo ba, mane ko ajon bekka dumílo, édém direct é mata ku mane konéng dokké character aimang ém. Exactly. Khetro do no kapé médan? এইটোতো মানে মোৰ লগত সদায় হৈ থাকে এইটো। Daily, ngokké ekdom daily regular basis problem হয় এইটো দেই। Ngokké বেছিভাগ হৈছে মোৰ ল'ৰা লগৰে আছে দেই। Odok ngoluk alke mane artist arang lokké sin mane ngokké rampin ajon dung, যাক মই এৰিব নোৱাৰো। বহুত ক্ল'জ হয় মোৰ লগত, ফেমিলি নিচিনা হয়। গান নোগোৱা আগৰ পৰাই চিনাকি বহুত আছে। তো তেওঁলোকৰ লগত ঘূৰো ফুৰো বা ngokké childhood friends, school friends, তেওঁলোকৰ লগত ঘূৰো ফুৰো, প্ৰগ্ৰাম চগ্ৰামত বা কোনোবা ফেষ্টিভেলত ঘূৰো বা ইফালে সিফালে ঘূৰো। অভিয়াছলি মোৰ বেয়া সময়ত তেওঁলোকে সাথ দিয়ে, ন? বা মোৰ কিবা প্ৰব্লেম হ'লে চবচে কিন্তু এই ছোৱালী লগৰবোৰ নোলায় ফটকে। মোৰ একজনীয়ে বেষ্ট ফ্ৰেণ্ড আছে, পূজা জ্যোতি, my best friend, she is Bodo, Bodo konéng. তাইক বাদ দি যিকোনো প্ৰব্লেমত বাকী ছোৱালীৰ লগৰ নোলায় নহয়, চব ল'ৰাৰ লগৰ আহিব কিন্তু। আকৌ, okomsin mane édémpé, pap mane okomsin méma mane bulu, দেই। একদম ট্ৰু ফ্ৰেণ্ডশ্বিপ আৰু মানে, হা। সিহঁতে মনে প্ৰাণে ভাল পায় as a friend, as a sister এনেকা। কিন্তু সিহঁতৰ লগত ঘূৰিলে ফুৰিলে মানে কি কয় মোক মানুহে, ৰিচেণ্টলি এতিয়া হৈ গৈছে, আমাৰ আকৌ আৰ্টিষ্টৰ মাজৰ পৰাই কেইজনমানে মোক কৈছে, মানে মোৰ বদনাম কৰিছে, মোক শুনাও পাইছো, নিজৰ কাণেদি শুনা পাইছো যে এই নিশাৰ কেৰেক্টাৰ বেয়া হৈ গৈছে আজিকালি বোলে, পুৰা ল'ৰাৰ লগত ঘূৰি থাকে, হেন তেন কিবা কিবি, হেৰি বোলে মতাটো নাই, ল'ৰাবিলাকৰ লগত ঘূৰে। মই কিয় নুঘূৰিম ভাই? তহঁতি জান নেকি সেই সিহঁতে কোন হয়? Bulu হৈছে ngokké ekdom special ajon é. Ngokké childhood friends, ngokké music industry lok friends, আৰু কিমান কিমানৰ লগতো মোক যোৰাও দি দিলে। এনেকা মানে ইয়াৰ লগত এনেকে চলি আছে, অকণমান এনেকে লিলিমাই চলি আছে, অকণমান এনেকে কিবা কিবি চলি আছে বুলি দেই, এনেকেও দি দিছিলে। মই আচৰিত, কেতিয়া কেনেকে হ'ল এইবিলাক বুলি দেই। তো মানে কেনেকে ছোৱালীৰ লগত ঘূৰিলে ভাল হয়, ল'ৰাৰ লগত ঘূৰিলে বেয়া হয়? আৰু এনেকুৱা আহি গৈছিলে যে মই এইটো আৰু কাপোৰ চিনি আৰু আমাৰ পূজাৰ লগত ফুৰিব গ'লেও কিছুমানে ভাবে যে মই আৰু ল'ৰাৰ লগত গৈছো। পূজাৰ মানে বয়ফ্ৰেণ্ডক লগত লৈ গ'লেও ভাবে কি মই গৈছো বুলি। এনেকৈ ভাবে মানে। বিকজ মই মানে, সিহঁতেতো মোকে চিনি পায়, সেইকাৰণে মোকে বদনামটো কৰে। এতিয়া মোৰ ওচৰৰ ঘৰৰ ভাইটি এটা লৈ গ'লেও মোকে ক'ব। Aro pina ko sim siro mane. Ngok ukum do tu mane, sari pasta ngok ko mane, anytime tedla dudak wifi légang dé. Bulum ka, okom na luyén ngok? Oh, ami kamílo tu ngom ulta mane characterless na, ngom na mai malam. Kintu nampa ma, wifi légang bulu tedla dudak. Sim siro édémpé no jodi supak no pangnito mola bai noi. Bising nang supak ajjoko kangkinna dung. Kintu odok agot pa tu nom sékosin okkaima. No, alkandé sin porisoi bilimai je, ngok exactly. Kintu jetiya ranga majok kinye na dung, o, bí ngokké édémpé, édémpé pina no pangke duné. এক্স্যাক্টলি। আছে মোৰ, ফেমিলিত আছে এনেকে। Agot tu ngom patta mé mane bikeima mane ngom পাত্তা। Supak jetia Nisha Omé émdak, kura koi. Supak local program babidak. Ngom bulu kabidak. একদম দামী দামী নোৱাই নাম ৰবিদাক। আগতে পাত্তাই নিদিছিলে, কোন হয়? ৰফিকৰ ছোৱালী নেকি? এনেকে চিনি পায়। আজিকালি আকৌ মানে একদম দূৰৰ পৰা চালে মাতে, নিজে নিজে আহে। অ, নিশাও মানে। নিজে নিজে আহে। তো ভালো লাগে, বেয়াও লাগে যে মানে এটা ভাল লাগে যে মোৰ নিজৰ নাম দি চিনি পায়। আৰু আগতে ভালো লাগে, বেয়া লাগে, কাৰণ দেউতাৰ নাম দি চিনি পোৱাটো মোৰ কাৰণে একো প্ৰব্লেম নহয়, ভাল লাগে। বাট নিজৰ নাম দি চিনি পায় এতিয়া বেছি ভাল লাগে মানে। পটককে হৈছে, কি বুলি কওঁ, আৰু এটা কথা, যে মই supak ক'লো, আৰ্টিষ্টৰ ভিতৰতে মোক কৈছিলে যে এনেকে এনেকে বদনাম কৰি দিছিলে। নাম, amin কিন্তু নাম মই মেনশ্যন ma. Ngo aipé médírkang, তোমালোকে চাই আছা যদি চাবা। যে তোমালোকে মোক বহুত ষ্ট্ৰেছ দি দিলা দেই এইটো কথাৰ কাৰণে। Ngo aipé médírkang, because মোক আৰু মানে artist ajon kídaré mane édémpé mane okai, luyénang mane édílosin mémangai. Bulu mane আৰ্টিষ্ট হয়, ব্ৰড মাইণ্ডেড হয়, সিহঁতৰো থিংকিংবোৰ বহল মগজৰ বুলি মই ভাবিছিলো মানে। সিহঁতেও নেৰ' মাইণ্ডেডে ওলালে মানে দেই। চবক কোৱা নাই আকৌ। মোৰ কিন্তু বহুত খাচ খাচ আৰ্টিষ্ট লগৰ আছে দেই, সিহঁতক কোৱা নাই। সিহঁতে চবেই বুজি পায় মোক। বাট কিছুমানে এনেকে নিজে জাজ কৰি কিনে মোক কৈ দিলে। তো মোৰ সেইটোৰ কাৰণে মোৰ ফেমিলিৰ মানে মোৰ ফেমিলি, নিজৰ ফেমিলিৰ ওপৰতো এফেক্ট কৰিছিলে মানে দেই। বা মোৰ পাৰ্চনেল লাইফতো এফেক্ট কৰিছিলে। মোৰ ল'ৰাটোৰ ওপৰতো এফেক্ট কৰিছিলে। So, okkomsin kinmapé, sékomsin édémpé bodnam biyo. Appíngém kinpé lagidai. Kinpé lagidai. Without any knowledge, don't blame anyone. Seheradém kanggela to. Exactly. Appíng kinnam lama da. Ekdin mane, aru ekdin ngo mane okoman, okai, ajjouko mane sela mane okai gela ngo podak, okolai gímílo na. ঘৰত থাকিলেতো এনেই থাকো। তো মানে মই অকমান ষ্টাইল ষ্টাইল কৰি মেলি জিন্স চিন্স লগাই মানে অলপ মেকআপ চেকআপ কৰি ফেষ্টিভেল গৈছিলো। সেইটো মানে চাই কিনে ঢেৰ মানুহে মানে, আৰ্টিষ্ট মানুহে দেই, বেলেগ মানুহে নহয়। আৰ্টিষ্টৰ মাজতে কেইজনমানে ইমানেই বেয়া বদনাম উলিয়াই দিলে মোক যে মই মানে মাথা ঘূৰাই গৈছিলে মোৰ। ভাবিছো, আৰে, মই নিজৰ পইচা দি টিকেট কিনিছো ফেষ্টিভেল চাবলে, নিজৰ পইচা দি মেকআপ কৰিছো, নিজৰ পইচা দি কাপোৰ পিন্ধিছো, নিজৰ পইচা দি হেয়াৰ ষ্টাইল বনাই গৈছো, নিজৰ পইচা দি গাড়ীত তেল ভৰাই নিজে চলাই গৈছো। মানে মই চলোৱা নাই, দাদা এজনে চলাইছিলে। আমাৰ ঘৰৰ দাদা, ড্ৰাইভাৰ দাদা এজন চলাই গৈছে। লগত বাবই গৈছে মোৰ। মোৰ ফ্ৰেণ্ডছ, ল'ৰা লগৰো আছে, ল'ৰা লগৰ তিনিজন গৈছে। ছোৱালী লগৰ চাৰিজনমান গৈছে। তো মই কেনেকে বেয়া হ'লো? ল'ৰা হ'লে, ল'ৰা লগৰ হ'লে কি মই লৈ যাব নোৱাৰো নেকি? Ngolu appíngé lékopé miligela ticketém réka, olop Shaanmé kayé émna, ngolu Siang festivalém réka. অ, তো মানে সেইবোৰ সপোন কি মই পূৰা নকৰিম নেকি, কোনোবাই কিবা ক'ব বুলি? চ', সেইবোৰ মানে অকণমান বহল হ'ব লাগে মাইণ্ডবিলাক, আৰ্টিষ্ট হয় যেতিয়া ন। চ', মোৰ মা দেউতাইতো কেতিয়াও সেইবোৰ নাভাবে আৰু নকয়ো দেই। মই সদায় ল'ৰাৰ স্কুটিৰ পিছফালে মই ঘূৰি থাকো বজাৰত। কাৰণ মোৰ ঘৰৰ ওচৰত ভাইটিকেইটাৰ লগত নগৈ মই কাৰ লগত যাম? এনেকুৱা হয় ন? মোক হেল্প কৰিবলৈতো মানুহ লাগে। Sémpé idak émna supak nok, nok kérangka bhaiti dok logolo no gíbo. Kintu kangkin da ngo bukke bura ho kangkinmanédé mane merak bona. Longkosin ngok ukumdo mane ngok bhaiti bí apin dola dungai. Édém mane okai ngoluk artist tani ékon, আৰ্টিষ্ট মাজৰে হয় আৰু অলপ মানে লিডাৰো হয় মানে। সি মানে দেখি গ'ল, তো সুধিলে কোন হয়? তো ভাইটিয়ে ভাত খাই আছে বুলি ক'লো। ভাত খাই কিনে বাচন ধুই আছিলে নে কিবা কৰি আছিলে, ইয়া, ইয়া। ভাত খাই আছিলে, খাই কিনে বাচনটো ধুব লৈছিলে, ইয়া। ভাইটি হয়, ভাত খাই আছে বুলি ক'লো। তাৰপিছত সেইটো ফেলাই দিলে যে, সেইটো স্প্ৰেড কৰি দিছিলে যে, কোন ল'ৰাৰ লগত আছে বুলি মানে, বহি আছে, কথা পাতি আছে, এনেকে তেনেকে। তো কি মোৰ ঘৰত এতিয়া কি মোৰ ভাইটিও আহিব নোৱাৰিব নেকি? মোৰ ভাইটিও আহিব নোৱাৰে, ভাইটি নহওক যা, মোৰ লগৰো আহিব নোৱাৰিব নেকি? এনেকা বহুত কথা ওলায় মানে। তো, চ' মোৰ ফেমিলিৰ যদি একো প্ৰব্লেম নাই, তো বেলেগৰ ক'বলৈ একো দৰকাৰ নাই। I don't care, I don't really care. মই কেয়াৰে নকৰো। Bilai ngo uttorémsin bima, sékomsin reactioné bima ngo. Aru uttor bipamílo bingab langkuma aru. Exactly. Tanidé séko okai ngo 2-3 din ko aso asopé dumílo appíng asopé dupayé. একদম চাইলেণ্ট হৈ যাব। কি কৰিব? আজি ক'ব, কালি ক'ব, পৰহি কি কৰিব? সিহঁতে ক'ব কি? Jodi ngo bhulé ima, kapila ngo posol. Exactly. Ngo reactioné bima, ngo reacté ima bilai. নিজৰ কাম কৰিলে হ'ল, বাছ, কাম খতম। ইমানতে।